Snăn lŏ hĭn kâo hơ̆k mơak bi mni lač jăk Aê Diê. Leh anăn lač jăk kơ jih jang găp djuê anei, phung anak jih jang Dega drei, arăng hĭn kâo lŏ blŭ hlăm êwa angĭn anei, hlăm gơ̆ng phŭn radio anei. Lăn mrâo, adiê mrâo, snăn. Snăn hĭn klei hưn klei nanao, klei mrâo mrang jăk anei, čiăng jih jang drei čiăng thâo. Tơdah drei amâo mâo dlăng ôh, tơdah drei amâo hmư̆ ôh, drei amâo dưi thâo ôh, sa čô klei dưi blŭ. Snăn, klei anei ƀu djŏ kâo ôh blŭ, ƀiădah drei bi mni lač jăk Aê Diê, ƀiădah klei anei jing Khua Yang Yêsu Krist blŭ. Snăn hruê srăng truh, ti anăp drei amâo dưi thâo, wăt mnuih knhâo knhăk lăn ala anei, wăt anei jing khua mil sil, hlăm srei pia thar kreh, phung yang pia khoa học, nhà bác học, kăn dưi thâo lei. Ƀiădah drei bi mni lač jăk Aê Diê, knŏng Khua Yang drei Yêsu Krist, Anak Aê Diê thâo klei êlâo. Snăn. Snăn sa čô, hlăm Luk, kdrêč 24 anăn, knŏng Khua Yang ñu blŭ leh, dơ̆ng hlăm 30, êlan 2, 33 anăn, snăn. Nah, si ñu blŭ, Khua Yang lač, huĭdah arăng plư čih, sa čô ƀĭng kna ñu, mŭt Khua Yang Yêsu, hĭn srei srăng truh, snăn. Snăn Khua Yang lač, hruê srăng truh, ñu lač brei ih răng. Lu srăng truh ti lăn ala anei. Đăm brei lŏ, đăm plư, arăng plư ti ôh. Snăn. Lu mâo khua pô hưn lŏ soh, leh anăn lač Khua Yang Yêsu Krist, lač ya Anak Aê Diê. Leh anăn ñu lač, mâo lu klei ƀuôn ala mtao anei, ƀuôn ala mtao dih, mâo klei bi blah ngă. Snăn. Leh anăn mâo lu mta klei knap mñai. Snăn. Arăng hĭn drei ƀuh, dơ̆ng mơ̆ng ênuk Khua Yang ñu hriê leh ti lăn ala, leh anăn ñu Dawid ti lŏ dŭm gưl leh klei arăng bi blah ngă, leh anăn dŭm gưl leh klei mâo klei knap mñai. Dŭm gưl leh, leh klei bi blah ngă, klei čăm čua, klei jak rê, nao ti lăn ala anei, anăn drei ƀuh, anăn amâo mâo ƀiă ôh, ƀiădah ñu lač ka rei na ƀuh, ƀiădah klei mrâo mrang jăk srăng arăng brei hưn nanao. Klei ñu blŭ, ñu srăng hưn nanao, srăng dôk hnŏng. Snăn. Snăn dah drei bi mni lač jăk Aê Diê. Tơdah drei, anăp mnuih drei, drei amâo hmư̆ ôh klei Aê Diê blŭ, leh anăn drei amâo mâo klei pioh mông, drei amâo mâo nao bi kƀĭn, drei amâo mâo klei bi mguôp, drei amâo mâo răng ôh kơ klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă drei hdĭp drei, ƀiădah Khua Yang, sa čô hruê anăn tuč, pia rit, ñu pia ti mông, dua čô, ñu dôk tăp, sa čô arăng mă, sa čô lui. Dua čô dôk pĭt hlăm sưng, sa čô arăng mă, sa čô lui. Dua čô hlăm dju, hlăm ti êngao, hlăm sa čô, hlăm sang čơ mnia, sa čô arăng mă, sa čô lui, snăn. Anăn hĭn drei ƀuh lu mta klei rŭng răng. Ênuk phŭn dô dih, drei ka dưi thâo, drei dưi điêt, drei hmư̆, hlăm klei bi blŭ, hlăm klei bi blŭ, ñu nao tar ƀar lăn ala, leh klei mrâo mrang jăk, leh djăp ƀuôn, leh djăp anôk ñu mâo jih. Arăng hưn hlăm video, arăng hưn hŏng đài truyền hình, arăng hưn hŏng báo, leh anăn khua pô mtô, leh anăn mâo lu mta klei bi rao, leh anăn klei sa čô mnuih drei ñu mâo mngăt, snăn. Yang jhat ñu hlăm mnuih, leh anăn mâo lu leh, drei ti ƀuh sa čô hlăm čar Misi, leh anăn arăng wah lač arăng suôt yang jhat, snăn, leh anăn mnuih ñu mâo klei thâo săng jăk, klei thâo, leh thâo kral ayŏng adei, thâo kral mnuih êngao, thâo êngeh êngao. Nah, drei ƀuh tơdah drei, yuôm bhăn snăk yơh klei phung dĭng buăl Aê Diê, leh Aê Diê dôk hlăm mnuih, leh anăn mâo klei myang, dưi suôt yang jhat, dưi kral thâo čuăn, leh anăn jing sa mta klei bi êdah brei, leh anăn klei arăng bi blah ngă, ktang mơh. Snăn, hĕ, čih čih, drei ƀuh leh msĕ si Đảng Cộng sản Nga anei ñu dlưh leh năm 90 anei, ƀuh hă. Ñu dlưh leh mơ̆ng truh kơ năm tư anei, Ba Tư anei, leh ta pluh plăk anei, ta čar Irak anei, anăn klei bi blah ngă anei. Leh drei ƀuh anei hĭn dơ̆ng Trung Quốc, hlăm bi msua anei ngă klei bi msua klei bi duah ƀơ̆ng huă klei, čiăng klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă čar anei, čar dih, mnuih anei, mnuih dih, anei djŏ anei, bi msua čiăng ngă klei bi, klei duah ƀơ̆ng huă, jing klei ƀuh thâo ktuang, leh anăn jih pioh msĕ hŏng pia ñu, ñu pia rất hiện đại, yuôm bhăn snăk, yap jut kdam dih, ya, arăng mnah dih mơh, arăng pia dih mơh. Nah, snăn, drei ƀuh anăn. Lu phŭn dô dih hŏng dih msĕ dih sar, ăt dih arăng bi mnah, ăt dih mnah dih. Mâo dih ngă dih hă, bi ktư̆ nah, klei ngă. Anăn ya, mnuih tăm mnuih, ñu ngă anăn drei ƀuh, anăn la anei mâo pơčang mâo. Leh anăn bi ngă kơ yuăn nuih leh anăn huĭ đuĕ jơbrŭng jơbrăng. Đa đuĕ čar anei, đa nao čar dih, msĕ si ala čar drei tơ dap ngư drei. Drei ƀuh, bŏ klei čăk siam srăk, leh anăn drei Yuăn pia không ngờ, leh anăn drei jing hĕ kơ hlŭn phung yơh klin Yuăn mơ̆ng Hà Nội dih, leh anăn klah msuang. Ênuk phŭn dô leh anăn phung Mi, phung Prăng, leh anăn mă dih dih. Dal dih sal, dal dih juăl. Blah ƀă dŏ msĕ si nôk, msĕ si Ia Drăng, ktang dih yơh, ƀuh, bi blah mơ̆n. Dal ƀai 52 klei, ƀuh dlông dih, êmin. Mnuih drei huĭ mơ̆ dôk, kăn bi huĭ mơ̆. Dŭm djiê, dŭm dôk, leh dŭm hdĭp, leh dôk tơ čuă, mnuih mơ̆ dôk ngă jhat mơ̆, ƀăng kơ mĭn. Mâo tui si anak čư̆ čhiăng drei, drei đăo kơ Aê Diê hĕ, arăng čŏng, arăng ôl, krư̆ đăl čăm biêng hnĭng hnua, mâo tơlơi čŏng hŏ. Snăn yơh kơ dôk anei jing Khua Yang ñu dôk leh, arăng srăng ngă jhat kơ ih, arăng srăng krư̆ ih, arăng, kyua anăn kâo, ƀiădah drei mă tŭ anăn Khua Yang, kyua anăn Khua Yang yơh. Arăng bi mŭt kơ drei kyua anăn Khua Yang yơh. Lu mnuih ñu klah đuĕ. Leh anăn čiăng mơ̆ kơ klei dôk yăm kăn, leh anăn čiăng dôk klei čĭt nik. Klei phung luar lah ñu mơ̆, phung klei čĭt nik ñu kăn bi mơ̆ leh, sĭt snăn. Ƀiădah kơ klei phung ngă plei plei lah, ñu bi mơ̆, leh anăn phung doh jăk ñu kăn bi mơ̆, ƀiădah yang jhat dôk. Ƀiădah lu lah hlăm klei, hlăm ai tiê, klei ngă, klei soh mrŏk, klei soh jhat. Snăn. Đa lĕ, kơ đăo mơh, đăo mơh, ƀăng gai ƀiădah. Si ngă hlăm ñu pioh mơ̆ng mơh, ñu wah lač mơh. Si ngă rơhĭn lu klei prăk kăk đa bi năng tê dôk bi dưm. Tê mơ̆ nôk dưm yơh. Mơ̆ nôk dưm mơh. Tơdah drei nao wê, nao wê sang bi ƀĭng, drei mâo bi ƀĭng, drei nao, mjĕ đa drei pĕ, mjĕ drei čem pluh. Đa ia lăng lăng, drei mă prăk anăn, drei mă anăn, drei dam blei sang haram ar, đa drei nao bi hdơr kơ roi anei, roi dih, drei Khua Yang, drei tŭ čăk, drei mâo mâo. Kriêp, tăm rơhĭn. Anei hĭn ala čar drei phung anei, phung nao hội thánh, năp nao hlăm hội thánh Tin Lành miền Nam, miền Nam drei jăk, Việt Nam ñu jăk. Ƀiădah bruă ngă anăn mâo mâo jăk ôh. Mâo myơr ôh kơ Aê Diê. Phung arăng krư̆, arăng đăl, arăng đăl. Leh phung soh, phung jhat. Rơhĭn si ngă. Djăp mtam dơ̆ng mâo mâo ênoh ôh. Kphê kăn mâo ênoh mơh. Leh anăn sa riêng anei đa dŭm tăn lah, mlâm mlâm mâo pô blei ƀuh yơh. Khă êrông kăn, khă êrông ƀuh kăn mâo tŭ čĭ rơkhuă leh anăn Aê Diê mă wĭt leh anăn. Anăn tơdah drei đăo kơ Aê Diê, drei đăo kơ Aê Diê drei khăp phung arăng krư̆, arăng đăl kyua klei đăo. Anăn yang jhat bi gum hĕ tơdah arăng mă, phung đăo ñu lĕ phung bi kdơ̆ng phung kna. Si ngă drei bi kdơ̆ng kna. Drei mĭn klă tơrăn. Anăn phung đăo anăn mâo mâo bi kdơ̆ng phung kna ôh, gơ̆ đăo kơ Aê Diê. Mâo tui hlue lăn ala, tui hlue yang. Drei mĭn mơh dôk anăn. Ƀiădah lĕ kơ bi kdơ̆ng. Kčŭt kơ knŭk kna, čiăng arăng nao pă knŭk kna mđĭ brei kơ ñu, pă pô mtô. Čiăng knŭk kna mđĭ brei ñu, bi myơr ñu. Ih ƀuh yơh, tê nao klei mĭn mâo. Anăn hĭn djŏ lah. Aê Diê mkrah dah lăn. Truh kơ mâo klei kman ruă. Truh klei bi blah ngă. Lah truh ñu nao ih ƀuh sring kăn lei mâo ênoh mơh. Dih ih deh ih, ih blei, mŭk ti, ih khăng ră tĭt lah mŭk trăng kăn mâo mnuih blei lei. Mâo mnuih blei. Mĭn mâo 10 triệu ta kăn čăp blei mơh. Knŏng ih huê, ih huê, rơhĭn deh deh dih dih. Arăng khua ti blah. Nă, Aê Diê mă wĭt kơ anăn. Hlăm dŭm hră Malaki ñu tŭ leh, tlâo anei. Ih ƀuh yơh. Tơrăn kơ. Drei mâo mâo klei bi kngăr, klei bi anei bi kngăr, klei anei bi klah, Aê Diê čang mă wĭt. Si ngă ih dưi Aê Diê mă wĭt, Aê Diê mă wĭt. Tăp năng kơ Aê Diê mkrah dah lăn kơ ih. Ih mâo dưi thâo, Aê Diê mkrah dah lăn. Tơdah yang, ñu yơh yang, ñu jing Aê Diê jing kơ klei knhâo, klei knhăk. Drei đăm dŏng ôh kơ phung ti êngao, drei dŏng jing phung đăo drei. Tơdah ih pô yang lĕ, arăng ngă jhat ih, si ngă jhat leh, arăng krư̆ kđăl ih yơh kơ. Arăng krư̆ kđăl kyua klei đăo. Yua drei, drei nao tlĕ drei, drei nao dăp drei, drei nao bi mnuih, bi mnuih drei. Ƀuh yơh. Hma drei, pưk drei, ñu sua mă, ñu mă drei, ñu lợi dụng đa lei ngă công ty, đa lei plam tơi, đa lei plam tơi. Nao pĭt ñu mă jih kơ drei ñu. Lah djŏ, ih lač ta. Tơdah drei nao ur, nao krao, nao pô, nao lač, nao bi kdơ̆ng. Yua drei hdĭp, nao drei hdĭp, nao drei mthâo ƀăng nông huă. Hlăm mngăt drei, drei mâo klei hriăm. Drei mâo kơ, drei pioh mơ̆ng wah lač klei blŭ. Pioh hlăm kđeh drei anăn hŏng drei, drei kăp ia drei nŏm. Anăn yơh, sai drei huă, boh drei ƀơ̆ng. Anăn drei mâo klei ktang drei pioh mơ̆ng wah lač kơ Aê Diê. Tơdah drei mâo anăn sai huă, mâo anăn jăm ƀơ̆ng. Tơ mâo anôk boh rơbong. Tơ dưi hă, tơ tip. Tơ đăp kơ dê kăn dưi mơh. Yua anăn, arăng mă hĕ dôk, tơdah tơ lač kơ anăn, lač kơ bi kdơ̆ng. Nah, mâo djŏ. Ƀiădah hĭn jŭm mĭn mă hĕ đa hma drei, lăn drei. Ih dlăng čư̆ anei ñu dưi blei mơh. Msĕ si Yêhôwa Aê Diê lač. Hŏ tơdah arăng drei mă prăk kăk. Kyâo phŭn tŭl rŭ jih mă jih. Pơ ih hiu kơ anak ih čô ih, đa hiu kơ kan, đa hiu lê, đa hiu tlô, đa duah prŏk prŏk. Nah, tui anôk mâo lăn, mâo năm nao, rei hĭn mâo klei tŭ lu snăk lăn hĭn. Anăn jing hơnăn jing kčưm, klei kơ anak ñai. Ih ka prŏk rei na tŭ lu, kơ ñai. Tơdah Aê Diê mâo mâo bi hrŏ, drei mâo mâo bi dôk. Anăn đa dưi, đa đuĕ kơ anei, đa đuĕ kơ dih. Snăn drei hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê. Tơdah Aê Diê đa ñu bi mtlaih, đa gơ̆ mâo bi mtlaih yang drei, đa djiê hlăm war mnă, đa djiê wĭt pơ sang gơ̆ djiê gơ̆ mâo mâo sĭt kơ ding. Gơ̆ mâo mâo ai tiê tơ mâo, gơ̆ bi hriăt ti kơ lăn. Rei hĭn ka lăn, rei hĭn Yuăn ñu bi hlăm bi mdjiê ti, rei hĭn. Phung mâo hma prŏng, mâo lŏ prŏng, ñu mâo klei sai khua. Phung mâo hma prŏng sa, sĭt mâo sai khua. Ñu dôk brei arăng kăn, arăng khua lah. Prăk leh, duah anei, kăn ta mâo, mâo năm mâo prăk. Brei wah lač kơ Aê Diê, brei mâo klei kmhal ôh Aê Diê kơ ih mơh. Soh yơh, pap brei mơh đa. Msĕ si kâo yang wĕ tơdah ƀuôn sang kâo duah ƀuôn ta kâo, wah lač kmhal brei soh. Kui kâo, leh Aê Diê čiăng brei hlao. Bi hlao klei soh. Bi hlao hĕ anôk djăp mta, ra klei bruă drei ngă. Brei čiăng Aê Diê pap brei. Ih ka, ih ka tŏng ƀuh. Arăng hĭn. Ih mâo klei hơ̆k mơak, ƀiădah mngăt ih wa ih, sa drei dih, ih nao hlăm ƀar pui. Bi djŏ leh kâo. Arăng hĭn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê. Brei ih dôk sĭt suôr, brei ih mdih wĭt tơ anei. Kâo soh yơh. Kâo soh yơh hŏng, soh hŏng Aê Diê leh soh hŏng mnuih. Snăn. Soh hŏng anôk găp djuê drei. Aê Diê lač pô ngă găp djuê kâo čiăng ngă. Găp djuê drei, drei ngă khăp găp djuê arăng. Si thâo yua čiăng. Snăn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê kăp đŭng, kăp hmư̆ hlăm klei boh blŭ anei. Ƀiădah, hruê anei tuč, lu klei rŭng răng, klei bi blah ngă, klei kŭ jơpa, leh anăn klei rơngai čhat, klei rơgư̆ đăl, leh anăn đuĕ jơbrŭng jơbrăng kơ drei dih, čiăng. Kyua hruê Khua Yang Aê Diê srăng hriê, Khua Yang Yêsu Krist srăng hriê dơ̆ng. Ñu srăng pŭ kơ jih jang phung ñu, phung đăo kơ ñu. Drei srăng dôk hlăm ƀuôn doh jăk anăn, tơ mâo klei kơ anăn. Hơêč hmưi bi mni lač jăk kơ phung găp djuê ni pul jong drei, kăp tŭk mưh, ih wa ngên anei, kâo mjưh tăp anăn. Amen.